Ngaolan üwangpa me Nagaland Constable Police hatüopa post te jangpu me nyih pen mong minhoi hatüopa post te jangpu a kahta 1176 te post te jangpu a nyih pen mong minhoi kahta 1300 tengwoi-e registered ne mengpuyang shepu hatüo china tamnang. Ünepa jam üno ülaopa sipai post hatüo ngaipu ngenang teman Nagaland jingne she khopli tokte 446 post ngaipuyang shepu ngenang. Hatüopa post ta te petpu a Jakhama hatüopa military camp me start ne menglak she inang. Ünepa jam teman Mon district a 15 November nyih hatüopa sipai te petpu test ya-e ükongwanglak shepu hatüo china tamnang. Hatüo me sheko jingno netan jingno moini ngohnang tüo jingne she hatüo china tamnang. Üno hatüopa sipai te petpu a hanghipa details iman-e advertise ne mengyangpei hatüopa tao screen me haolak tüo jingne she screen te post ne mengyange hatüopa leipu oklak she ipu hatüo china tamnang. Üne, ülaopa ngao me jam üno, phao meinyu lüm te ngoiye, jangka she minpu nyoi jing ja te peiyange, koipi üno, mapu daily yonge mengpuyang she ipu, imjing kahtalan-e ipu china tamnang. Hatüopa meinyu peiye imjing toinan mengpu a 14 October nyih mengyangki she iyangki, ünepa jam hatüopa jingshao te min, hatüopa jing te minpu a October 15 napnang nyitpa ji atha pangpa me, Khuzama she minpu inter check gate me excise lan-e gari üyong ja yu hanyang pei phoyangki sheyangki. Hatüowa hama hangke peipu shiwante tüo gari lotpu a Dimapur me lotjangki sheyangki, ünepa jam üno hatüowa Manipur te teine she ngohpu phoyangki shepu ngohnang sheyange jam üno. Üne-o hatüo yu keyange ongpu gari driver-o i-o rules i-o violate ne mengpu ngohnang, i-o jingne she hatüopa driver-o küpnok me phoyange ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Dimapur supermarket me jam üno, nok hatüopa hat ngoh jing me wepu nok yonge langpu jingne she, ülang ne meng jingne she, hatüopa tiang ana paiye shonge mengnang shenang, hüyange hatüopa paiye shongpu kaiye 80 pongshei dukan hüyange nok sheyange 80 nok tante effect ne mengpuyang shepu china tamnang. Ünepa jam üno, architects engineer lan hüyange jam üno, mapu shingmanpa ne hatüopa design lingyange wilak shepu ngohnang sheyange jam üno, hatüo me shopping complex ümei first class design phei, world class design phei wilak she ipu, hatüopa jingne tiang ana paiye shonge pennang shepu china tamnang. Üne-o ülaopa ngaolan me Longleng me bus ja a jake winyangki sheyangki, tüote Longleng me ngohpu public lan yonge complain ne mengki, üno condemn ne mengki hüyangki, hatüowa sokali property, public property hüke mengpu sha ne je hüyangpoi kahta te wangshem yephapu, üno kahta ken mong yejotpu kahta yang she iman-e yonge condemn ne mengpu ngenang sheyange jam üno, sokali te hatüopa aoyinne pao penpu ngoi ape aoyinne jak ya hatüopa mamshe yame hatüopa lan photüoh she iman kaiye hüke-e tampu ngenang. Üne-o ülaopa ngaolan me Dimapur railway upgrade ne menglak jingne she teman jing Congress MP Supongmeren i-o hatüopa meeting te omyangki sheyangki, ünepa jam hatüopa world class railway station linglak jingne she i-o iman jampu meeting me ngaoyangki sheyangki sheyange jam üno, hatüopa Dimapur railway station me automatic vending machine shepu hatüo, automatic ticket vending machine shepu hatüopa-o mamshe install ne menglak jingne she hatüopa meeting me iye hatüopa ngaoyangki sheyangki. Tüo kaiye public yonge rush ne mengpu kaiye public yeshang yeponglak jingne she public aram ne menglak jingne she hatüopa iye hatüopa point nyi. Ünepa jam üno, 2028, 30 days, 2030 June tarik tapan 2028 shao te hatüopa linge sholak jingne she hatüopa department, railway department-e hüke-e hatüopa meeting me ngaopu hatüopa jaiyangki. Ülaopa ngaolan me Meghalaya to Thailand nyipa te direct flight hükihpu kemlak jingne she hatüopa Meghalaya Chief Minister hüyange Thailand jing Foreign Minister imni hüke ngaoyange hüke Thailand to Meghalaya ipa te direct flight kemlak she iman-e hüke tai shopu ngenang. Tüo jingne she teman North East to ünepa jam üno Thailand ipa te hüke kemlak ngaipa teman moilan jing koban meipu sheyange jam üno imni hangke mongshei she hima Thailand hüyange Meghalaya nyi üjingha traditional rule sheyange mapu she yao le pepu üno pheile yangkheipu imnipa me mutual understanding ngohpu jingne she hatüopa relation meipu kaiye hükepu step ümei yahpu ngenang. Ünepa jam ülaopa ngaolan me games, mobile me games ponyange sho te ükan ja me püm yepope yakshapo games pon te mobile me ngohyange naha ja liyangki sheyangki. Ünepa jam üno mapu shingemanpa doctorlan-e ipu-a ükan ja me hüke shot ngohpu teman imei jingne yonge danger ngohnang shenang. Ünepa jam üno hahying meiye yehahpe ümei hahying hoilai kihpu yeje kema pilek weng kihpu mei yehahpe hüke mobile games pon-e ükan ja me ngohpu-a yonge hatüopa te effect ne mengnang shenang. Tüo jingne she teman nok nahalan khongkümpu tang me hatüopa video moilan-e ngelak jingne share ne mengkei. Hatüopa ke-e yewolak jingne she moilan nahalan te shingne tamkei she hatüo china tamnang. Ülaopa ngaolan me India wang me pupu hoklan tüo wong shenangpupa country me lümshepupa rank te ong teki she ipu china tamnang. Üwangne first me America ngohnang, second shepupa me jam üno Russia ngohnang, third shepu me China ngohpu hüyangpoi China kem yawe shapa lümshepupa yaphan, lümshepupa position te India ong ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Ülaopa ngaolan me UK government ne India te sanction lagaiyangki sheyangki hangne she kema hatüo manga refine ne mengpu, manga filter ne mengpu nyoi, hatüopa te India me ngohpu hatüopa manga refine ne mengpu nyoi te hatüopa UK-e sanction lagaiyangki sheyangki hangne she kema Russia mepu manga sakpu jingne she. Hatüo te Indialan-o yonge mongmenge jane yepu ngenang. India te hatüopa manga energy, manga wong üja she ipu ngohnang. Hangne ma tüo manga kaiye India me gari aoshin julinang, lam te noi yokpe, ünepa mapu factory lan ngohnang, ünepa je mapu machine lan manga hanyange lingpu ngohnang. Hatüopa te effect ne menglak. Hatüopa Russia pu manga yesak kema, ülao country me sak ne ma pheiwanpu Russia me sak kema phei nyaipu. Tüote ke-e UK lan-e sanction lagaipu te India lan-o mongmengpu china tamnang. Ünepa tiapu ngaolan kempa ngohnang. Pakistan hei üno Afghanistan nyi hokpu ngenang. Hatüo hangne hokpu she ma hatüopa TTT chief shepu hatüopa Pakistan me ngohpu phao kahta üyongpa toilak jingne she hatüo Kabul-a Afghanistan jing capital ngohnang, temante Delhi ngohpu ke-e, hatüopa me, hatüopa TTT chief town ja me, nok ja me loyang ngohpu te, hatüo te strike ne hoklan me peiyange pom yei tai, hatüopa meli yahne TTT chief, hatüopa meli yahne hatüo ke kep tai wante, TTT chief pei yeli hüyangpoi Afghanistan me civilians kahta, public kahtalan ma liyangki sheyangki. Tüo jingne she Afghanistan mongshipu-a Pakistan sipailan ma toiyangki sheyangki, teng me lan ne capture ne menge yahyange ngohnangki she ipu hatüo china tamnang. Shapu yaphan me Pakistan sipailan yonge liwang shenang, sheyange jam no Afghanistan ne chingha naopu ke ngenang she shingemanpalan-e ipu ngenang.